Haimena ze tingchu ma i, zai haimena ze kelum, nemai ’ncheukeu zi tese tingkum kum chana ze ’ngkai ze mengeu, naimik mai tingchu gu, Zeme mangka i Ahuing Kuame ne, Zeme ku gene haimena hang, rang gai zai, pau lia gai de ra de lei. Nemai tingchu gu, karchibe rasam Zeme mangka, ’ndu railangbe tew ze, naikum tingkum kum chana ze ’ngkai ze mengeu, keramkeu zi sena mai ge, North East Nagaland State, Peren District, Maikam keloa ge anui hezie ’mpui, mina hangkat ze, pakringbe tew ’ngga ’ndibe lam ge, chuna re kachangbe du, chibe ’mpuimi ze, pakringbe ’ngga gai dibe pui ze, justice ze ngau mak zai chirmak ze, justice ngau mak perune mak ze, mâ du action ze lu ’ndi gai makbe ziegene, chuna ge, anui Zeliangrongme ne, pechu ze ’ndaigum mi tew se du, justice ngau sing rabe hangge, ban tew ra hangge announce tew gai de lei, ze kacheu de lei, zai aize tat tibe keu, keramkeu zi sena mai, Maikam ge kakeleube pebe ziegene zai chipaupeu lam ge ze zai chibe pui ze, justice ngau rabe hangge, Zeliangrong Youth Organization, Zeliangrong Student Union, zai chirmak ze, Zeliangrong Misui Organization, aibe, pe bau bau chumne, hero lu ze, nemai keu ’ncheukeu tarik kereu mai dezaine, ban tew ra hangge, announce tew gai de lei, ze kacheu de lei. Zai aize ban tew ra hangge announce tew gaibe ze, chibe, Maikam keloa ge anui hezie ’mpui, pakringbe ’ngga gai dibe pui ze, ’ndaigum mi tew se du, justice ze ngau sing rabe hanggene lei, ze sa lei. Pekage, North East ge run mak ze Indiaram kedei ge pebâm kekiebe bâm ge tingsia zai tingrui ’ndua ze bambe ting gene, North East Nagaland State, Old Ngaoluang Namsa lungge, gari ’mpuiki sia dibe ramme teleu mi ra hangge, PWD departmentme ne, gari peibi ze, chibe ’mpuiki ramme ze teleu gai lu ze chunane, lat kai dai ’nde lei, ze kacheu de lei. Zai chugume Old Ngaoluang zai chirmak ze, bamsia keloa New Ngaoluang, aibe ramme ge ze, gari ’mpuiki siabe ziegene, tebei ze tew ra hangge, hereu ze lameibe ramme âne, chunage, chibe gari ’mpuiki sia dibe ramme ze, latpa gai ’ndai ’nde lei, ze kacheu de lei. Israel kedeime menai a Philistine Gaza ge chunage hereitew ze bamme lam ge, Israel kedeime ne North Gaza ’mpime tat mak ra hangge rang gai de lei, ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Israel kedeime ne sa ze North ’mpi âne tatselau ze rang gai pelam zane chige ze Israel kedeime penui dei hangge sut gut ze peranchibe gene gu ra hangge ’nnum gai de lei, ze kacheu de lei. Zai chirmak ze chuna chige Israel kedeime ne Gaza North ’mpi attack tew gaibe ge pelane mina chang medai sune du kieme penui keringbe ze ’ngga gai di de lei, ze sa lei. Pakistan kedei gu TikTok star zai chirmak ze Instagram influencer pe zi zene Sana Yousaf kacheube pui ze peting kum kum kereu ze sena runne kau re lei, ze kacheu de lei. Zai pa ze tat tibe keu gene peting kum ze du kum kereu ze sena runne chang kau re lei ze cheu ze peting kum kum kereu ze sena changbe gu pa celebrate tew gai lu ze namai keu ’ncheukeu tarik kena mai ge ze pechu ze pa keringbe ze tew ’ngga ’ndi de lei, ze kacheu de lei. Zai pa keringbe tew ka'nggabe ze pe pui benai pa ze pe ki kelung ge bam ze bambe kau lei ze cheu ze pe pui ze hegî ge hechaiki tat ti chaine zai pa ze pe ki kelung ge pe ka runne bam kau pe lo ge Umar Hayat kacheube peu peting kum kum kai ze kena kau ne pe ki kelungme gu lu zai chirmak ze Sana Yousaf kacheube pui bambe rum ria kachangbe gu lu ze Sana Yousaf kacheube pui du ze gimi chichi na kap kai ’ndi de lei, ze kacheu de lei. Zai chigene Sana Yousaf kacheube pui ze pa keringbe ze ’ngga gai di de lei, ze sa lei. Zai social media gene chipape Sana Yousaf kacheube pui du ze chibe peu Umar Hayat kacheube peu Sana Yousaf kacheube pui du pa keringbe tew ka'nggabe peu ze peting ketiebe gene social media platform kecham kechambe gene chibe Sana Yousaf kacheube pui du ze propose tew bam ku lei, ze kacheu de lei. Kane leuse du accept tew makbe ziegene Sana Yousaf du ze pa keringbe ze tew ’ngga ’ndi de lei, ze kacheu de lei. Zai chunage Pakistan kedei gu policeme ne chibe Umar Hayat kacheube peu du ze du nîm lu de lei, ze sa lei. Vijay Mallya kacheube peu du anui haimena ne chi lau gu de lei. Vijay Mallya ze Indiaram kedei ge kechak rangkâng ne kechak rangkâng ze pa hega gai lu ze Indiaram kedei sau lu ze pak tibe kau lei, ze kacheu de lei. Kane leuse du Vijay Mallya kacheube peu gu interview tewbe ge pa ne sa ze I Indiaram kedeime wang dai nei ze lamui lei ze kacheu de lei. Kane leuse du pe gu passport ze cancel tew ’ndibe ziegene pa ze Indiaram kedei helat dai dau lak ti de lei ze cheu ze chirmak ze pa ze kebangki du du hing de lei ze kacheu de lei. Vijay Mallya ne pechu ze interview tewbe lo sa ze case ngga ze kebangki ge bam ra ne i lun lak lei ze kacheu de lei. Chunage America kedei gu President Donald Trump benai a kedeirei ge kelak ilangdepeu Elon Musk kakge kakleube ze peranchibi chibi ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze America kedei gu President tew ze bambepeu Donald Trump ne sa ze Elon Musk ze pe pei sia dibe kau zai pe pei ta tew ta dibe kau de lei ze cheu ze aliame Elon Musk ne sa ze Donald Trump du ze i ne election ge ze teichu gai kau lei zai aziegene Donald Trump ze election dui kau lei ze sa de lei ze sa lei. Zai chunage Donald Trump benai a Elon Musk kakge keleu ze kau kabuakbe ziegene Tesla gu share ge ze 14 percent ze ngin di de lei ze kacheu de lei. America kedei gu President Donald Trump ne Harvard University ge foreign kedeime leisi ze ketei dau lak zai leisi kaketeibe ze ban tew tuan dibe lam ge chunage America kedei gu court ne Harvard University ge foreign kedeime leisi ketei dau lakbe lam ge ze tew'nsau ndi de lei ze cheu zai chunane Harvard University ge ze foreign kedeime ramme ze du leisi ze ketei dau di lei ze kacheu de lei. Kedeirei ge kelak ilangbe peu Elon Musk gu company du ze India ram kedei ge telecom ministryme ne license ze pei gai nde lei ze kacheu de lei. Zai chunane India ram kedei ge du high speed satellite internet ze pie ra hangge ngau gu lei ze cheu ze aibe lam ge Starlink companyme mâ ti mak ze India ram kedei ge trial ze du tewchu gu de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze nnum gaibe tak ge zie kereu ze mengeu ngkai lungki ge ze aibe Starlink company ze penui gu trial ze du tewchu ra hangge nnum gai lei ze cheu zai hai teset ze hedai gene pe keu hangge ze unlimited data zai chirmak ze call message ramme ze du lap pe nane ngau kam gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Starlink zane satellite gene direct net ze ngaube kau lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chuna anui tei tatewbe Jio, Airtel, Voda, BSNL aibe ramme zane pechia pe gu tower post ze kanang de lei. Kane leuse du chibane tower post ze du nang mak lei ze cheu zai chirmak ze chunage network ngau makbe bam ramme ge du Starlink zane ngau kam gu lei ze sa lei. Andhra Pradesh State Indore gene Sonam Raghuvanshi benai Raja Raghuvanshi gu case ze chunage dibi dibi ze lamui lei ze kacheu de lei. Chunage Raja Raghuvanshi kacheube peu gu kechaipum zane ngaudau lu da kane leuse du Sonam Raghuvanshi kacheube pui ze ndai ge lamei pechu ze kidnap tew lu ze nringrei ze lamei nung ne pechu du mâ mik kengga ne ngau tat lu ze pa keringbe ze teingga ni mei kacheube ze chunage kepat ze operation di kesang ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Sonam sipeu du chunage Sonam ze peu ze North East Meghalaya State ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai Sonam sipeu du chige Meghalaya ge gu localme ramme ze kedung ze kehei ze lamui lei ze sa lei. Zai chirmak ze Raja kacheube peu gu kechaipum ngaudaube taige jacket ge ze hezai ze du bam ze jacket ze ngaudaube ze Sonam gu jacket lei ze kacheu de lei. Sonam benai a Raja penai keringbe zai penai a teki ra hangge zuapat makbe suage scooty rent gene lube chibe CCTV footage ge ze ngaudaube chige jacket bambe ze Sonam Raghuvanshi gu de lei ze kacheube ze nchi chiak ti de lei ze sa lei. Tamai ncheukeu zi teset tingkum kum chana ze ngkai ze mengeu naimik mai tingchu gu ziemme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nainsang ne pie gai ze ngking gai bambe pe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.